Toɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó zǎnzǎn. Taatagbe azǎn 30gɔ́ ɖo ayidósun ɔ́ mɛ. Hwɛ mɛ nyí agbǒ xwégbe tɔn, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó awǎjijɛ kɔn dó kpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, ɖó planɛ́ti Jupitɛ́ɛ ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ. Mi mɛ e ma ka ɖó asú ǎ, mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ mitɔn sín ali jí wɛ mi ná kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn ɖe. Bó ka ná tunwun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná bló dɛ̌dɛ̌, mama akwɛ́ ɔ́, é ná gbɔn alɔ mɛ nú mi ɖi sin ɖɔhun. Bɔ mi ka ná tunwun ɖɔ jí ɖó ényí lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ mi ná ɖu nǔ gěgé égbé, mi ní ka bló dɛ̌dɛ̌ kpó nǔ e mi ná ɖu lɛ́ɛ bǐ xwí kpó. Bó ka ná vɔ́ tunwun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí ɖó nukɔn e ná tíin nú mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Ajɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, ɖuɖéjí ná tíin nú mi. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 24gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí agbǒ zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ, mi ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó xomɛsin ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ e ma ɖó asi ǎ, è ɖɔ ní bló dɛ̌dɛ̌ kpó goyíyí kpó. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán xó ɖé ná wá, alo akwɛ́ ɖé tɔn xó ɖé ná wá bó ka ná nyí famille sín akwɛ́, ɖɔ jí ɖó è nǐ bó bló dɛ̌dɛ̌ ná. Ní é ka nyí Taureau a nyí ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎngbe ɔ́, è ɖɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ bɔ énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ lɛ̌nkpɔ́n énɛ́ ɔ́ jɛ́n si dó tagba nú we ǎ. Kpɛ́n kún si dó tagba nú we, mɔ̌ jɛ́n azɔn tɛnmɛ tɛnmɛ e hɛn ná bɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, azɔn mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɖěbǔ kún si wá niveau towe ó. A ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ mɛ ɔ́, è ɖɔ ɖɔ jí wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖo azɔ̌ mɛ nú we. Tlala hwɛ kpó azɔ̌gbɛ́ towe lɛ́ɛ kpó ɔ́, xomɛsin kpɛɖé ná wá mi tɛ́ntin. Wěkwín a ka hɛn a nǎ zán wɛ wěkwín 13gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, xomɛsin kpɛɖé ná ɖe. Zǐngídi kpɛɖé ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we, a nǎ ɖibla nyí mɛ mɔ̌kɔtɔn kpétɔ́ ɖo égbé. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ mi mɛ e nyí Gémeaux lɛ́ɛ, mi ɖó ná bló dɛ̌dɛ̌, mama wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Tlala planɛ́ti e è ylɔ́ Saturne ɔ́, é wɛ ja dɔn wǔvɛ́ mɔ̌kɔtɔn wá gbɛzán mɛ nú mi. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ jí ɖó pɛ́pɛ́pɛ́ mi ná ba bó ná ɖu nǔ e nyí nǔjɔnǔ, nǔ e vitamine sukpɔ́ ɖ'é mɛ ɔ́. Amɔ̌ è ɖɔ jí mi ní tɛ́nkpɔ́n bó jɛ régime kpɛɖé kpɛɖé bló jí ɔ́, é ná wa ɖagbe nú agbaza mitɔn. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Gémeaux ɔ́ kpowun ɖɔ jí planɛ́ti e è ylɔ́ ɖɔ Pluton kpó Saturne kpó ɔ́, planɛ́ti mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ zɔ́n bɔ xomɛsin ná sukpɔ́ nú we ɖo azɔ̌ mɛ ɖo égbé, hwɛ ní bó tɛ́nkpɔ́n bó ɖó suúlu. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín ɛnɛgɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí agasá lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, mi mɔ ɖɔ jí ɖó nǔkíko ná ɖe, awǎjijɛ ná ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎngbe ɔ́, mɛ ná nyí asú nú we alo mɛ ná nyí asi nú we ɔ́, é wɛ ná nyí linlin towe tawun. Mi ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tɛ́nkpɔ́n bó tunwun ɖɔ émí mɛ nyí Cancer bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, nǔ mɔ̌kɔtɔn asú mímɔ alo asi mímɔ ɔ́, émí ná lɛ́ vɔ́ nɔte kpɛɖé ná. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖɔ jí è lɛ́ vɔ́ lin tamɛ ɖó akwɛ́zínkan mɛtɔn wú, bónú ényí ɖɔ jí ɖó è nǎ lɛ́n nǔ kpɔ́n wɛ, è nǐ bó lɛ́n nǔ kpɔ́n bó kpɔ́n ɖɔ jí ɖó ɖě émí ka ɖo nǔ lɛ́ɛ bló gbɔn é ɖo nukɔn yi wɛ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́ jí, bónú è nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó gbadanu din ɔ́, è nǐ tɛ́nkpɔ́n bó yá mlɔ́ ayǐ bó dɔ́ amlɔ. É ná wa ɖagbe nú mɛ ɖo gbɛzán mɛtɔn mɛ, ɖo lan mɛtɔn mɛ nɛ. Mi gosín fínɛ́, mi ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Cancer ɔ́ ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó planɛ́ti e è ylɔ́ Jupitɛ́ɛ ɔ́, planɛ́ti mɔ̌kɔtɔn é ɖo ali gěgé ná hun nú we bɔ nukɔn e ná tíin nú we ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 18gɔ́ ɔ́, bɔ ta ɖagbe ná tíin nú we. Mi mɛ e ɖo kinnikínní wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mɛ ná nyí asú nú we alo mɛ ná nyí asi nú we ɔ́, a nǎ ɖibla kpé ɖo égbé sín azǎngbe. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó è ɖɔ mi ní ka bló dɛ̌dɛ̌, ɖó è mɔ mɛ tlóló zogbe bó byɔ́ alɔ tɔn mɛ ɔ́, é kún nyí ɖagbe nú mɛ ó. Hwɛ mɛ e ka ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mi ná ɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó nǔvɛ́dó asú mɛtɔn alo nǔvɛ́dó asi mɛtɔn ɔ́, hwɛ mɛ nyí kinnikínní ɔ́, a nǐ ɖe nǔ mɔ̌kɔtɔn sín walɔ towe lɛ́ɛ mɛ, mɔ ma é ná zɔ́n bɔ xomɛsin ɔ́, é kún ná gɔn ma ɖe hwebǐ hwenu ó. Ɖokpó mitɔn e ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, é nyí xó ɖé wɛ ɖe, nǔɖé wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖe ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi ná kpé wú bó ná mɔ kpɔ́ngbɔ ná, mi ná kpé wú bó ná régler problème mɔ̌kɔtɔn. Lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɖésú ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí ɖó nǔ e lɛ̌n bó já bló ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è nǎ kpé wú bó ná nyí bǐblótɔ́. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín ayizɛ́ngɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ bǐ xwí ná yi ɖó nǔ ganjí, bɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǎ mɔ ɖɔ jí ɖó mɛ ná nyí asú nú mi alo mɛ ná nyí asi nú mi ɔ́, mi kún ja mɛ mɔ̌kɔtɔn ɖě kpé gbé ɖo égbé sín azǎngbe ó, amɔ̌ émí ní ɖó suúlu kpɛɖé. Bó ka tunwun ɖɔ jí ɖó planɛ́ti e è ylɔ́ ɖɔ Jupitɛ́ɛ ɔ́, planɛ́ti mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖo ganjí. Akwɛ́li ɔ́, é já hun mi ganjí ɖo égbé sín azǎngbe bɔ mi ná mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ ká có zǎn ná kú ǎ. Mi ɖokpó mitɔn e Vierge lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ényí lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ ǎ, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Planɛ́ti e ka ylɔ́ Saturne ɔ́, planɛ́ti mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́ nukɔn e ná tíin nú mi, bɔ mi ná lɛ́ vɔ́ ɖó linlin ɖagbe ɖó azɔ̌ mitɔn alo ajɔ̌ mitɔn sín akpáxwé, bɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ ná ɖe dín ɖo fínɛ́ ǎ. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín afɔtɔn nukún ɖokpó gɔ́ ɔ́, mi mɛ e nyí agan lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Mars ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ jlǒ mitɔn gěgé ná nyí wiwa. Mi mɛ e ma ɖó asú alo mi mɛ e ma ɖó asi axó ɖo miɖée lɛ́ɛ, bɔ mɛ e ná nyi asú nú mi alo mɛ e ná nyi asi nú mi ɔ́, mi ná ɖibla nyi mɛ mɔ̌kɔtɔn kpetɔ́. Bɔ mɛ e ka ɖó asú alo mɛ e ɖó asi ɔ́, mi ná ɖɔ nú kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó, ani tún kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó, e ma ɖe gbe ɖó asi mɛtɔn dín alo e ma ɖe gbe ɖó asú mɛtɔn dín ɖi vǐɖomɛgɔ́nɔ hu ó, énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá. É ka nyí akwɛ́ sín akpá xwé wɛ ɔ́, mǐ mɔ lɔ jí ɖó akwɛ́ lí ɔ́ é já hún mi ɖo égbé, bɔ mi ná mɔ akwɛ́ bó ná zán, mi ná mɔ akwɛ́ bó ná yí wá yi xwé gbe. Ɖokpó mitɔn e ka nyí balance lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó lanmɛ ná nɔ gǎn nyi sín akpá xwé ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Ényí azɔ̌ sín akpá xwé wɛ ɔ́, mǐ mɔ lɔ jí ɖó azɔ̌ mitɔn mɛ ɖésú ɔ́, mi ná ɖó ta ɖagbe ɖo azɔ̌ mɛ égbé. Wěkwín mi ná zán wɛ nyí 70, é wɛ nyí wěkwín ɖagbe nú nɔví mǐtɔn e nyí balance lɛ́ɛ. Mi mɛ ka nyí hɔn kéklě lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ ɖagbe ɖěbǔ ɖe, nukɔn yi ɖěbǔ ɖe ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi ná nyí mǐmátɔ́ xá asú mitɔn alo asi mitɔn wɛ, bɔ énɛ́ ɔ́ ná lɛ́ zɔ́n bɔ awǎjijɛ ná lɛ́ tín bɔ nukɔn yi ná lɛ́ tín nú mi. É ka nyí akwɛ́ sín akpá xwé wɛ ɔ́, mi ná ɖɔ nú mi mɛ e nyí Scorpion lɛ́ɛ kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó, mǐ mɔ lɔ jí wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ná ɖe din ó, pɛ́pɛ́pɛ́ è nǎ zán akwɛ́ ɔ́ gěgé égbé, mɔ̌ jɛ́n gěgé kɛ́ ná vɔ byɔ́ xwé gbe nú mɛ gbɔn nɛ́. É ka nyí lanmɛ ná nɔ gǎn nyi sín akpá xwé wɛ ɔ́, mi ná ɖɔ nú mi kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó, mi kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ káká bɔ è nǎ yi tɔn ɖo dǒdó xwé nú nɔví mǐtɔn e Scorpion lɛ́ɛ ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Scorpion ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó, azɔ̌ sín akpá xwé wɛ ɔ́, xó gěgé ná wá tíin. Nǔ gěgé ná ɖe bɔ è nǎ ba ná ɖyɔ́ nú mɛ ɖo azɔ̌ mɛ. È ka lɔ jí ɖo yǐ gbe ná kpódó nǔkíko kpó, è ma gbɛ́ ó, è nǐ yí gbe ná kpó nǔkíko kpó, é ná zɔ́n bɔ ɖuɖéjí ná nyí mɛtɔn. Wěkwín e è nǎ zán wɛ nyí wěkwín tɛ́nwegɔ́ ɔ́, mi mɛ ka nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kplɔ́n jí mi dɛ́ ɔ́, mi ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó, asúkpási kpó sín tɛ́ntin ɔ́, xomɛsin ɖěbǔ ɖe, nǔkíko ɖe, kɔndókpɔ́ ɖo asúkpási kpó tɛ́ntin. Amɔ̌ xomɛsin ɔ́, é tlɛ lɛ́ wá ján wɛ kún nyi nǔ bó ján nɔ te ɖé dín ɖo xɔsá nú mi ó. Hwɛmɛ ma ka ɖó asú alo hwɛmɛ ma ɖó asi ǎ. Tunɔ jí mɛ énɛ́ asú nú mi alo mɛ énɛ́ asi nú mi ɔ́, émi ná ɖibla nyi mɛ mɔ̌kɔtɔn kpétɔ́. É ka nyí akwɛ́ sín akpá xwé wɛ ɔ́, mi ná ɖɔ nú mi kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó, pɛ́pɛ́pɛ́, mi nɔ ba mlá xwe nǔ kpɔ́n, mi nɔ ba mlá jlɛ́ nǔ, bɔ nǔ e mi ma ɖó ǎ, mi nɔ ba mlá ɖe ɖɔ émí ɖó. Elɔ jí mi ní bló dɛ̌dɛ́ ɖó égbé, bɔ ma mi ná zán akwɛ́ wú ɖě mi ná zán gbɔ ɔ́. É ka nyí lanmɛ ná nɔ gǎn nyi sín akpá xwé wɛ ɔ́, mi mɔ lɔ jí ó, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Amɔ̌ hwɛ mɛ nyí Sagittaire ɔ́, a nǎ tunɔ azɔ̌ sín akpá xwé ɔ́, mi mɔ lɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tín bɔ è nǎ ba ná bló, bɔ nú mɔ̌kɔtɔn ɖě ná yí gbɔn, ɖě ná yá cí te gbɔn ɔ́, é kún ná cí gbɔn mɔ̌ ɖo égbé ó. Pɛ́pɛ́pɛ́ énɛ́ ɔ́ kún ka ná zɔ́n bɔ è nǎ décourager ó, è nǐ tɛ́nkpɔ́n bó ɖó courage mɛ tɔn. Lokpó mitɔn e ka nyí Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, wěkwín mi ná zán wɛ wěkwín wǒgɔ́ ɔ́, é wɛ mi ná zán bɔ ta ɖagbe ná tín nú mi. Mi mɛ yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ, mi ná ɖɔ mi kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó, mi mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ wǔvɛ́ ná ɖe kpɛɖé nú mi, bɔ wǔvɛ́ ɖé ka ná ɖe ɔ́, é ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná sukpɔ́ ɖo asúkpási tɛ́ntin. Mi ná mɔ akpɔ ɖó asi mitɔn wú, alo mi ná mɔ akpɔ ɖó asú mitɔn wú. É ka lɔ jí énɛ́ ɔ́ kún ka hɛn ɖagbe wá hwendo mɛ wú. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, ani tún lɔ jí ɖó, asú wǎn yí sín akpá xwé ɔ́ kún nyí ayihún dídá sín nǔ ó, hǔn ayi towe ní ɖo te ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. É ka nyí akwɛ́ sín akpá xwé wɛ ɔ́, é ɖɔ lɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖe nú mɛ ɖo akwɛ́ sín akpá xwé ɖo égbé, ayi mɛtɔn ní ɖo te ɖo énɛ́ ɔ́ ɖésú sín akpá xwé. Mama akwɛ́ ɔ́ è nǎ zán bó ná lɛ́ á jɛ do tɔn. É ka nyí lanmɛ ná nɔ gǎn nyi sín akpá xwé wɛ ɔ́, mǐ mɔ lɔ jí ɖó mi ka ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, mǐ mɔ mɔ̌, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Ényí azɔ̌ sín akpá xwé wɛ ɔ́, é ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Capricorne kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa, ani tɛ́nkpɔ́n bónú ani lɛ́ vɔ bí kan, ani yá bí kan ɖó hwɛ ɖé wú, bónú azɔ̌ ɔ́, ényí ganxɔ ɖokpó a nɔ bló ɖ'ayǐ blóbló ɔ́, tɛ́nkpɔ́n bónú jɛ cɛ́jú 30 énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n, bɔ ta ɖagbe ná tín nú we bɔ mɛ gěgé ná lɛ́ á byɔ́ azɔ̌ towe. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín afɔtɔn kún ɛnɛgɔ́. Mi mɛ ka nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpɔ́nmlɔ́ jí ɖó, mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mi ná mɔ lɔ jí ɖó asú mitɔn alo asi mitɔn ná zɔ́n, bɔ nǔ gěgé ná tín bɔ mi ná mɔ nukúnnú jɛ mɛ. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ a, mi mɔ lɔ jí wǎn yí ɔ́, é ná kpé tó we gbe tawun. Wǎn yí wɛ ná nyí linlin mitɔn bǐ xwí. Akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi ɖɔ planète ɔ́, Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú mi yɛ bɔ wǔvɛ́ ɖé mi ná mɔ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, é ná sukpɔ́ ɖé dín ǎ, é ná nyí nǔ bó ná hɛn ta nú mi dín ǎ, mi ná kpé bó ná mɔ solution ná. Lanmɛ ná nɔ gan yí sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpɔ́n blɔ jí ɖó mi kú mɔ nǔɖé dín bɔ é ná nyí nǔvɔsísa dín ɖo lanmɛ ná nɔ gan yí sín akpáxwé ó. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi mɛ nyí Verseau lɛ́ɛ, mi ná ɖɔ mi kpɔ́n blɔ jí ɖó nukɔn yi ná tín nú mi, bɔ mɛ gěgé ná tín, bó ná lɛ́ vɔ xlɛ́ mi ali gěgé ɖo ajɔ̌ sín akpáxwé alo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé, bɔ é ka ná nyí ɖagbe nú mi. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín afɔtɔn kún ɖokpó gɔ́. Mi mɛ nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpɔ́n blɔ jí ɖó asúkpási kpó ná tún nɔ jí ɖo nǔkíko ɖe, kɔndókpɔ ɖe, awǎjijɛ ɖe, vǐví ɖo asúkpási kpó tɛ́ntin. Hwɛmɛ ma ka ɖó asú alo hwɛmɛ ma ɖó asi ǎ. Mɛ énɛ́ asú nɔ alo mɛ énɛ́ asi nú wɛ ɔ́, a nǎ ɖibla nyí mɛ mɔ̌kɔtɔn kpétɔ́, bó ka ná tún nɔ jí ɖó nú nǔ ɖěbǔ ɖe, bɔ é nyí ɖɔ akwɛ́ xó jɛ́n kíkan ɔ́, hwɛ ní ma nɔ gǔdo ná ó, hwɛ ní yá wǔ wlí bónú mɔ̌kɔtɔn, bó tún nɔ jí ɖó akwɛ́ lí ɔ́, é ná hun nú émí. Lanmɛ ná nɔ gǎn nyi sín akpá xwé ɔ́, mǐ mɔ lɔ jí xomɛsin e ná zɔ́n, xomɛsin ɔ́ ná sukpɔ́ nú mɛ nyí poisson kpɛɖé ɖo égbé, ní bó tɛ́nkpɔ́n bónú suúlu ɔ́ ní sukpɔ́ n'i wú xomɛsinsin ɔ́. Ɖokpó mitɔn e ka nyí poisson lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná yi vɔ ɖɔ mi kpɔ́n lɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpá xwé ɔ́, mi ná ɖó linlin ganjí, linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa, bɔ mi ná mɔ nukúnnú jɛ nú gěgé mɛ ɖo azɔ̌ mitɔn alo ajɔ̌ mitɔn sín akpá xwé. Wěkwín e mi ná zán é wɛ nyí wěkwín afɔtɔngɔ́, mǐ dó gbe ɖokpó ɖokpó mitɔn, kpódó Dah Mehou Rabbi Tan sín gbe mi sísetɔ́.